Pengrang, na·simangna gital update-ko ra·baaha. Ian angni da·alni video ong·a. Mo, an·ching chel·a ro·achi re·ange kam ka·gipa manderangni, mandeni gimin. Mo, hai dikdiksa golpoe nina angna. An·ching ha·gilsako janggi tangmitingo mo, mongsongbate me·asarang chel·a ro·achi re·ange nokko jamko, songko nokko gale wate kam ka·a genchimoba. Mo. Bilsio sokjokon, bilsi ong·jokon, da·nang, aiao, angaba gisik an·sengatenga, gisik ka·srokatenga ine chanchie. Bilsio Krismas ma·mangko nina, bilsi gital ma·mangko nina re·baa. Unbaksana saobarangde kam ka·o chulipaa, saobarangde chulipaja mo. Indioba chuligijagipa manderangba, indake kam ka·o tangka poisa man·gijagipa manderang. Namen sko ding·a mo. Mongsongbate family gnanggiparang, ong·chi bi·sa di·sa donggipa donga hode, baba re·bajokon ode angaba bajar cha·gen. Angnaba ba·ra chola ra·e hon·gen, juta moja ra·e hon·gen ine bi·sa di·sade asa ong·a mo. Unbaksana jikgipaba mo, babu pagipa ba nono pagipa re·bajokon oha. Chuli kal·najok, ia cha·na ringnaba aro bi·sa di·sana ba·ra cholanaba ine asa ong·a mo. Unbaksana chel·achi re·ange kam ka·gipa mande tangka poisa man·jaode, ucha chuti re·bana man·jaode, aiao, changa me·asani gita me·asarangde, an·ching me·asarangde namen duk baksa sko ding·a mo. Maiko daken, darangan indaken chulia. Neming an·chingde nikna man·a, indiba je mande dukko donga, aro ua mandesa an·tangni skimaniko, an·tangni duknikode ma·sia mo. Pengrang.